Arnassaagarniluku. Ellminek-gguq tarriitellria angukaraurlurmek arnassaagarmek-llu aciyuitaat, taugaam angutngurtellriamek wall' arnaurtellriamek-llu aterpagtelaraat. Makut qanruyutait ciuliamta wangkuta qemagngangaicaaqaput. Elisngastaitni akaarnun nunami maani nangengqatnguata. Kenkekngaput-qaa tuquyararasqaput wangkuta yugput? Kenkekumteki makunek ciuliamta alerquutaitnek arcaqerluki qanrutarkaugaput. Tuamtallu wangkuta yugni alerquutengqertukut yuullgutput tamalkuita elluarrluki ciuniurluki allakaukevkenaki ilakuyulluta. Kitum kinkutemkut Alaskami yuit tuaten umyuallgutekluteng ilakuyulluki nangengqasqumak. Mat'um-am agayumacim ilait waten qanertut, Wangkuta agayumacirput assirtuq tukniluni-llu. Tuaten pinrituq. Tuaten ayuqenrituq. Ciuliamta ilakuyutiit navyunaitarput wangkuta piunriryunaunaku-llu. Una ilakuyun avaken ayagluni ciuliamta qanrutkaat kenkauguq. Kenka atunrillemteggu maani unguvallemteni qaill' piluta anirtumaciqsita? Allamek anirtuutaitukut. Ciuliamta kenka atullruat. Anirtumaluteng elluariyaumaluteng tamana atullruamegteggu yuullgutmeggnun tamalkuitnun allakaukutevkenateng. Agayumacit ayuqenrilnguut allakaukutestengaitkut. Tamana allakaukucaraq assiituq uitacurlagnaqluni-llu. Ciuliamta taugaam alerquutiit ilakuyucaraq atuqumteggu nutaan uitanqegciluta nangengqaciqukut ukverput-llu qaqimalriaruluni. Tamaaggun-llu kenkekun anirtumarkauluta. Makut maa-i wangkuta makunun kinguliaramtenun arcaqerluku elisngavkararkauyaaqaput mat'um-llu nunam tasirluku aulukellerkaa. Makut qanruyutet wangkuta nallunristaitni iirumatevkenaki. Waten-ggur tang ciuliaput ayuqellrulriit. Qasgimi-gguq ayagyuaq tupagyartuqunaurtuq ak'a tan'germelluni angukaraurluq qalartuallinilria yuum elluarrluni yuullerkaanek. Ayuqluku nem'i-llu qakmani arnassaagaq-gguq ak'a qalartaallinilria tan'germelluni ukut kenkekngani qaneryaramun ayuqucirtuutmun-llu tupagtelluki. Tuatnalartukut-qaa? Tuatnaksaitukut. Tamana ciuliamta ayuqucillrat wangkuta nangutarkauyaaqaput makunun kinguliaramtenun. Allakun anirtuutaitukut. Ilakuyutkun taugaam anirtuutengqertukut. Atrallruuq Jesus-aaq ilakuyun taugaam qaqicarturluku nunam qainganun tamiinun. Man'a nallunrilkilaut. Tamatum-llu ilakuyutellemta nutaan elluarrluta yuullerkamtenek, pinillerkamtenek, unguvamallerkamtenek ayuqucirtuurarkauluta. Angtuaruuq ciuliamta ilakuyulluteng nangengqallrat. Taumek agayumacita pinruningraitki ukvekevkenaki. Agayun atauciq pikanirviituq, angkanirviinani, acivaqanirviinani, nutem eluciqluku elucini. Ataucimun Agayutmun ukvertukut, Jesus-aamun, pikanirviilngurmun, qulvaqanirviinani, piniqanirviinani-llu elucini eluciqluku. Tamana pitekluku wangkuta yugni ilakuyun taugaam ayagniutarput arcaqerluku makunun kinguvemtenun. Una ayagyuaq waten ayuquq mat'um nalliini. Kass'acetun qaneryaurtaqami umyugaa quyigilartuq elisngalriaruyukluni. Amta-llu yuullerkaq nalluurluku, augna-llu tekitellerkani nalluurluku. Makut maa-i wangkuta makunun ayagyuamtenun paivulluki elisngavkararkauyaaqaput augna ciuliamta yuullrat, ilakuyutellrat arcaqerluku. Waten pitalriamek amllenrilengraan qanqertua. Quyana.